دروت و دراہ بات شرپندیں چاروک گوشداروکاں، من اسحاق خاموش۔ ہر ہند و جاگہ نشت ات، وش و دراہ و سلامت بات ات، امروز و بہاراں بات ات، گم گڑتی مہ گندات ات۔ شرپنداں، مرچی ما گپ جنیں شاعری ء بارہا و زانگ ء جہدا کنیں کہ شاعری ء جند چی ہے۔ مئے نوک بہندیں نبشتہ کار کہ نبیسگ آں، شاعری کنگ ء آں، چراہاں بازیں ورناہے جوانیں وڑیا نبشتہ کنگ ء آں۔ باید انت کہ مئے ورنا بزاناں کہ شاعری ء جند چی ء بواناں، کتاباں در براں، نوں کہ استیں شاعری ء نیمگا بیاں۔ ما جہدے کنیں کہ شاعری ء جندا کمو نگاہے بجنیں و زانگ ء جہدے کنیں کہ شاعری گوشنت چیا۔ بیائے گڑا شاعری ء نیمگا رویں۔ نوں مئے سرحال انت کہ شاعری چی ہے؟ و ما شاعری ء کش و گوراں تر و تابے کنیں۔ مولانا شبلی نعمانی وتی کتاب شعر العجم ء اولی بنبندا شعر ء گواچن شاعری ء باروا ارسطو ء لیکہ و چارمی بنبند ء تہا شاعری، شاعری ء گواچن، شاعری ء گواچنی لوٹ، بزاں راستیں لوٹ، حیال، لبزانی زیبائی و لبز و گالانی وڑ و دروشم ء سرا ہوں وتی حیالاں درشان کنت۔ شاعری ء گوں سرجمیں لبزاں گیشینگ گرانیں کارے۔ پمیشکا شبلی ء شاعری ء یک گڈی گیشوارے نہ کتگ، گوں جتا جتاہیں دروراں شاعری ء ارزشت ء گیشینگ ء جہد و کوشستے کتگ۔ آئی ء نزا شاعری ء بنچمگ زانت و زانگ نہ انت، بلکیں مارشت انت۔ چریشی ء پد آ پہم و زانت و مارشت ء گیشواری ء گوشیت، ہدا بنی آدم ء را جتا جتا اعضا و جتا جتائیں تاگت داتگ انت۔ چریشاں دو تاگت کلیں چیزانی بن چمگ انت، یکے پہم و زانت و دومی مارشت۔ پہم و زانت ء کار چیزانی باروا زانگ و چراہانی بودشت و بستار ء حسابا کار گرگ انت۔ ہر وڑیں شوہازکاری، پٹ و پول و کلیں زانت و زانشت چہ ہمیشی ء سوب ء انت۔ مارشت ء کار چیزے ء مارگ و زانگ انت، یا یک جیڑہ یے ء توجیل ء درگیجگ یا چیزے ء باروا جیڑگ نہ انت۔ آئی ء کار ایوکا ہمیش انت کہ وہدے کہ یک ویلے ودی بیت، تاں آ تکانسر بیت، غم و ڈکھانی موسم ء مونجا بیت، شادہی ء موسم ء شادان بیت، اجکئی گپے ء سرا حیران بیت۔ ہمے تاگت مارشت انت کہ ہمے شاعری ء دومی نام انت۔ بزاں ہمے مارشت کہ لبزانی جامگ ء گورا کنت تا شعرے بیت۔ علامہ شبلی ء گوشگ انت کہ انسان ء تہا چہ چیزے ء سان و اثر زورگ ء بودشت است انت۔ جتا جتائیں ویل آئی ء سرا اثر انداز بنت۔ چریشی ء جتا جتا وہداں آئی ء تب ء تہا بدلی سدلی کیت۔ ہمے وڑا گنگدام و رسترانی تبانی سرا بدلی سدلی کانت، تا آ جتا جتا وڑا ایشی ء درانگازی ء کناں۔ پس پینگیت، ہر سریت، کائیگر درکیت، مرگ نالیت یا کوکو کنت، ہمے وڑا بنی آدم ء سرا کہ یک انچیں تبے مانشانیت، تا چہ آئی ء زبان ء گال در کاینت۔ چریشی ء زانگ بیت کہ آ ماں شاعری ء جوزگ و تبانی گیشتر منوگر انت۔ آئی ء ہیال ء جوزگ ء ابید شاعری بوت نہ کنت۔ آئی ء گوشگ انت کہ ہما جوزگ کہ چہ لبز و گالانی وسیلگ ء درانگازگ بہ بیت، آ شعر انت۔ شعر ء گیشوار ء اے ہوں گوشت کنئے کہ ہما گپ کہ بنی آدم ء جوزگاں بباپرینیت و آہاں جنزے بدنت، آ شعر انت۔ شبلی ء گوشگ انت کہ شاعری ء کار جوزگانی تہا جنزے ودی کنگ انت۔ چریشی ء پد آ وتی لیکہ ء گیشتر پدر کنت و گوشیت کہ سرجمیں دنیا یک شعرے۔ زند ء تہا ہر جاگہ شاعری شنگ و تالان انت و ہر جاگہ کہ شعر انت، اودا زند جلکشیت۔ آ یک یورپین نبشتہ کارے ء سرشون ء درائینیت کہ ہر چیز کہ دل ءِ سرا اجکئی یا جوش و جوزگی یا کجام وڑیں سان و اثرے کہ پیدا کنت، شعر انت۔ اے نیلیں آزمان، اے درپشوکیں استال، سہب ءِ سمین، رولہ ءِ زردیں رنگ، پلانی بچکند، گوات ءِ نرمیں کول، کپوت ءِ کوکو، دشت و گیابان ءِ ویرانی، باگ ءِ سرسبزی، بزاں ہرچی کہ اے دنیا ءَ ہست، آ شعر انت۔ ہر چیز کہ دل ءَ ایر کپیت، چو وا باز چیزاں، ساز و زیمر، ازمکاری، عکسکاری، سنگ تراشی و دگہ، بلے شاعری ءِ اثر انگت ءَ گیشتر انت۔ آ گوشیت کہ شاعری ءِ بستار پمیشکا چہ ایدگہ ازماں بالا انت کہ شاعری ہرچ ندارگ ءِ گوناب کشی ءَ کت کنت۔ عکسکار یا سنگ تراش آ وڑا گوناب کشی ءَ کت نہ کنت۔ شرمندہ، شما اگہ مئے چینل تنیگت ءَ سبسکرائب نہ کتہ، تہ ایشی الم ءَ سبسکرائب بکنے۔ اے مراگش ءَ گوں وتی دوست و سنگت و براہوندکاں شنگ و تالان بکنے۔ تا آؤکیں مراگشے وتی کستر اسحاق خاموش ءَ موکل بدیت۔ پاکی ہاوند میار باہوٹ۔